Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek sePelembang anget. Alhamdulillah, sore hari ini kito kedatangan tamu spesial di channel Cek Idham Channel. Nah, sore ini kito kedatangan pencipta lagu-lagu Palembang yang sudah terkenal dengan lagu Ayam Jago. Assalamualaikum, Pak Edi Malek. Waalaikumsalam. Nah, Pak Edi Malek ni sudah berapo banyak menciptakan lagu bahaso Palembang? Lebih kurang 48 lagu. 48 lagu. Lagu yang sudah diciptakan. Sebelum ini, Wak Malek, kulo nak minta Wak Malek memperkenalke diri dulu. Biar masyarakat Kota Palembang ni lebih tau siapo nian Wak Malek ni, apo wong Palembang, apo wong dari mano? Baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku ni wong Palembang, balik ke 23 Ilir, Lorong Kopi Berayun. Lahir di Palembang. Wong tuoku lanang adalah Raden Maryunani Wiranata Kusuma. Itulah dari Bandung. Wong tuoku tino Nyimas Habibah binti Kemas Abdul Hamid. Namo asliku ialah Raden Malek Ahmad. Jadi karno aku di sekolah namo Edi, laju ditambah Edi. Waktu itu. Oh. Nah, Edi jadi Wiranata. Edi Malek. Edi Wiranata. Karno lagu Wiranata Kusuma ini dak ado aku pake, yang ngetop ni Malek, kat namo kampung laju namo aku jadi Edi Malek. Edi Malek. Kalu lahir, Malek Ahmad. Ah. Nah, Malek itu adalah uwak aku di Bandung, bupati yang ketujuh. Ahmad itu adalah Jenderal Ahmad Wiranata Kusuma, ketuo dari apo, yang untuk wong yang ini masuk militer ni. Nah, itu. Itulah, itulah. Jadi wong, sewaktu aku lahir, wong tuoku tu minta izin samo kakaknyo. Namonyo, namo minta disamoke dengan namo dio. Nah, itu. Nah, ini sebelum kito membahas ciptaan-ciptaan lagu Wak Malek ni. Sehari-hari apo kegiatan Wak Malek tu? Aku sehari-hari begawe di Pemkot. Di Pemkot? Ya. Dari tahun 70, pensiun 2005. Pensiun 2005. Honor 2006 sampe 2022. 2022. Jadi, kalu aku begawe ni paling lamo mungkin selamo-lamo begawe dak selamo aku. 52 tahun aku mengabdi di Pemkot. Masya Allah. Sampe sekarang, aku, Januari 22, 2022, aku istirahat. Iyo. Nah, ini kito masuk ke lagu-lagu ciptaan Wak Malek ni. Yang pertamo kali apo yang Wak Malek ciptake tu, lagu? Sebenernyo kalu dulu banyak aku nyipta lagu-lagu ni, tapi lagu-lagu India. Karno di tempat untuk ngerekam idak katik. Iyo. Nah, dari tahun 2002, 2003, aku menciptakan lagu Ayam Jago. Ayam Jago? Ya. Nah, Ayam Jago ini viral, Wak Malek, terkenal. Iyo. Nah. Memang lagu Ayam Jago itu suatu kenyataan, kenyataan wong penyungkan. Wong penyungkan. Kalu bahaso Palembang, wong penyungkan. Galak nak makan lemak, nak make bagus. Males, males. Males. Nah, jadi suatu ku awasi, nah, inilah laju ku ciptakan lagu Ayam Jago. Sebab lagu Ayam Jago ini, wong pepatah bari, pegi nyangkuk, balik bekokok, yo. Nah. Pegi bekokok, balik nyangkuk. Nah. Nah, jadi balik nyangkuk, pegi nyangkuk, balik bekokok. Kan nyangkuk tu kan maghrib. Maghrib. Balik bekokok subuh. Nah. Berarti gawe dio tu dak katik gawe. Katik Itulah. gawe. Nah. Iyo. Siang tidur, pagi tidur. Nah. Males kan? Nah. Iyo, iyo, Wak Malek. Nah, itu Ayam Jago, Wak Malek. Ayam Jago. Nah, terus ado kecapi makanan kero. Kecapi makanan kero itu memang suku zaman dulu ado pepatah kato wong tuo kito galak, "Oi, kau ni kecapi makanan kero kau ni. Belum mati belum jero." Jadi di situ aku bepikir kecapi makanan kero ni untuk suatu lagu yang kebaikan. Wong narkoba. Yang galak nyabu. Narkoba. Nyabu itu kan kecapi makanan kero. Belum mati belum jero. Dio ditangkep. Masih balik lagi. Tangkep balik lagi. Nah, itu kecapi makanan kero. Jadi aku ciptakan lagu itu, lagu kecapi makanan kero. Belum mati, belum nak jero. Nah, di situ ku himbau pulo, "Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah petunjukmu kepado dulur-dulurku yang masih galak nyabu." Nah, itu kan sudah himbauan, umpamo nasihat wong ngenjuk tau. Iyo. Sehingga lagu-lagu ini dipake oleh Kapolda untuk Kapolda. penyuluhan dulu, pernah kan? Zaman kedua ini. Nah, ini nak ditanyoke lagi, Wak Malek. Sebelum kito masuk ke tema kito, untuk launching lagu kito ado yang 10, yang nak kito launchingke. Wak Malek ni nyiptake lagu ni otodidak apo memang belajar? Otodidak. Otodidak? Iyo. Bukan keturunan seniman apo? Bukan. Memang wong tuo aku jugo ado jugo seniman, tapi dak ado cak aku ini kan biaso bae pacak nyanyi, pacak apo. Iyo. Tapi kalu di ruguk sebelah kami, Palembang, kito Palembang ini dak katik. Oh, dak katik. Mungkin dia sudah ada wong tua aku lanang. Dari sebelah lanang? Iya. Bapak, dari bapak? Iya. Nah, terus aransemen musik ala kadarnyo be, Wak? Aransemen musik itu ala kadarnyo aku ni. Sebab aku ini, ya, buat, ya, mungkin yang semampu aku. Buka keyboard, organ, ciptakan lagu. Kadang sikok lagu tu dak kelar sebulan. Kadang yang sedang bagus tu seminggu kelar. Seminggu kelar. Kadang tiga, nah, ngelamun, apolah yang bagus kato-kato. Kadang pernah tiduk, bangun, catat. Jangan sampai lupo. Oh, nunggu inspirasi, Iya, jadi besok ditemu kelar, nah, dinyanyi-nyanyi kelar, dewek-dewekan. Laju ambek organ sikok, dibuat, anu lah, rekam. Nah, yang 48 lagu tadi, apa sudah direkam galo, Wak Maleh? Adonyo jugo belum direkam. Ada belum, ya? Ado banyak. Kalau Nah, selamo ini yang sudah direkam tu apo dijual, apo dikomersilke, apo memang koleksi be, Wak Maleh? Memang waktu itu aku ngerekam di Jimmy sebagai anu, memang berjual kaset ceritonyo itu. Menjual kaset. Nah, jual kaset di Cinde itu dengan Wak Pet. Nah, waktu itu ruponyo lagu itu, ruponyo meledak, lagu itu laris. Laris. Iyo. Jadi lagu itu waktu itu aku dengan ado di Megaria itu, kan, nganukan anunyo, dio ngenjuk 1000 ikok kaset yang rego agak mahal. Oke. Dalam tempo seminggu, seminggu itu habis. Nah, dio neruskannyo aku tidak tahu lagi. Jadi aku mau anu dewek, jual dewek di Cinde itu. Nah, dalam seminggu itu 100 ikok, kadang 200 ikok laku. Nah, videonyo. Jadi lagu Wak Maleh ni lah sudah banyak diduplikat wong pulo? Iyo, kito idak tahu siapo yang anunyo ini, kito idak tahu. Oh, inilah jadi satu pembelajaran ke depan untuk seniman-seniman lokal, khususnyo di Kota Palembang ini, memang harus menghargoi. Iya, benar. Nah, kalau memang tidak ado satu dedikasi penghargaan, yo, jadi lagu kito ini Hilang bae. Hilang. Hilang cuman jadi ingetan. Nah, tapi diniatke Wak Maleh ibadah pasti tu. Iya. Aku jugo, wong yang nganukan lagu aku tu, aku jugo tidak ado jadi saro. Dio jugo, dio belum tentu sugih. Hah? Benar, benar. Tapi kita tu ikhlas bae lah, biar ada apa-apa. Mungkin kita juga berterima kasih dia ngetopkenyo. Nah, gitu lah. Nah, ini Mang Cek Bicek Sepalembang Anget. Obrolan ni semakin asik dengan Wak Maleh ni. Alhamdulillah, kami ini sekarang lagi berkolaborasi dengan Wak Maleh untuk menggiatkan lagi daripada seni-seni musik yang bebahaso Palembang khususnyo. Nah, sekarang kito akan launching 10 lagu yang sudah diciptake Wak Maleh. Itu ado Golongan Satu, ado Pempek Dos, ado Tuo Bebini Budak, Kecapi Makanan Kero, Nyemelo. Nyemelo, Gadis Palembang, ado lagi Syair Wasiat, dan yang lain sebagainyo. Ini nak kito tanyo dengan Wak Maleh. Apo pengalaman Wak Maleh itu nyiptake lagu Golongan Satu? Golongan Satu memang kito pegawai Golongan Satu dulu. Jadi Golongan Satu itu memang yo gajinyo macam itulah, samo dengan kenek batu. Gaji kenek batu 100, berarti kito 3 juta. Zaman itu kenek batu cuma 50, berarti setengah dua juta gaji kito. Nah, itu. Itu inspirasi Wak Maleh muat lagu tu, ya. Ke Golongan Satu memang benar. Iya, iya. Kito nak korupsi dak pacak karena kito Golongan Satu. Betul, betul. Idak katek meja. Nah, jadi secara idak langsung aku menciptakan Golongan Satu tu untuk pegawai kito dewek. Terutama baru diri aku dewek. Benar, benar, benar. Anak lah duo, rumah masih nyiwo. Ni rumah masih nyiwo. Ado pulo lagu Wak Maleh tu, Tuo-tuo Keladi. Tuo-tuo Keladi itu memang benar. Tuo-tuo Keladi itu tu pengalaman kito dewek. Cucung lah 10. Masih gawe budak masih kito peloki. Nah, jadi mak mano kata kito peloki? Kito lah tuo ni, budak lagi nak, misalnyo nak joget-joget, kito melok. Budak nak yang tu, apo, yang ngiling-ngiling kepala itu kito nak melok. Belah kito lah sudah tuo. Nah, rambut lah beruban, eh? Masih kito pengen nak anu. Nah, jadi Mang Cek Bicek Sepalembang Anget, kalu nak nyaksike lagu-lagu karya Wak Maleh ni, jangan lupo selalu nonton di Cek Idham Channel. Nah, di sano kagek kito sudah memulai menayangke lagu-lagu ciptaan daripada Wak Edi Maleh. Nah, ke depan Wak Maleh, apo harapan Wak Maleh untuk khususnyo ini Wak Maleh dewek dan seniman-seniman Palembang? Kareno lagu-lagu Palembang ini dari 2003, 2004 ni sudah mulai kurang kedengeran atau kurang siaran ni. Iyo. Nah, apo harapan Wak Maleh ni ke depan? Harapan ni, Kak, harapan aku dan juga para seniman yang lain, kito ni ado DKP, Dewan Kesenian Palembang. Itulah yang menggarap, yang mengangkat. Mengangkat, kalu seandai lagu ini Palembang ini kurang bagus, dibantu supaya bagus. Aransemen ini kurang bagus, di mano? Ini penyanyinyo kurang bagus, dicari penyanyi bagus supaya lagu Palembang terangkat. Jangan hilang bae macam itu, denger sudah, bagus, lucu, denger sudah. Jadi kalu pacak lagu ini abadi. Abadi, dikenang terus. Kenang terus. Nah, banyak kan lagu, macam lagu-lagu Pance, lagu-lagu itu kan abadi lagunyo. Koes Plus, ya? Nah. Ya, makonyo itu, Wak Maleh, dengan adonyo channel Cek Idham Channel ini, paling tidak kito mengikuti teknologi. Menjadi jejak digital kito ke depan. Kareno apo? Ketika kito sudah dak katik lagi di muko dunio ini, tapi jejak digital ciptaan lagu, karangan lagu Wak Maleh ini masih tetep dikenang oleh masyarakat seluruh dunio, khususnyo wong Palembang yang ado di dunio. Sebenarnyo lagu-lagu ini dia banyak lah, sudah hampir seluruh Indonesia, di Kalimantan, lagu-lagu kito ini kan. Banyak wong yang datang dari Palembang, wong Palembang ke sano ngenjuk tahu. "Eh, lagu awak ado sano." Banyak wong senang, banyak ini. Ya, cuma macam itu bae. Nah, kalau pacak lagu ini dikenang selamo-lamonyo. Asal terdenger tu senang wong dengernyo. Nah, jadi aransemen kurang bagus tu, yang bagi yang bisa aransemen yang hebat, bantulah. Bantu, Wak Maleh. Dibantu. Lagu-lagu, lagu Palembang Emas aku ciptakan, ado. Oh, Wak Maleh nyiptakannyo? Iya, lagu Palembang Emas. Mak mano baitnyo, Wak Maleh? Hah? Baitnyo coba. Palembang Metropolitan, ibu kota Sumatera Selatan, yang menjadi suatu kebanggaan masyarakat wong kito Palembang. Hah? Palembang Emas. Elok Madani, aman sejahtera. Masya Allah. Makam Putri Kembang Dadar, Bukit Seguntang tu yo. Ado. Oh, sudah ado. Sudah ciptake lagu? Ado. Anu, dari kato-katonyo tu, katonyo untuk Palembang Emas ke Palembang Metropolitan. Ibu kota Sumatera Selatan, kan bener. Betul. Yang menjadi suatu kebanggaan masyarakat wong kito Palembang. Kantor ledeng tempat pemerintahannyo, Masjid Agung tempat ibadahnyo, Pulo Kemaro, Benteng Kuto Besak, itu tempat wisatanyo. Sudah diunjuk tau. Nah, Makam Putri Kembang Dadar, Bukit Seguntang, itu tempatnyo. Iyo. Ha? Promosi jadi Wak Maleh tu, e. Jadi sudah lengkap. Sabo Kingking, makam, Candi Walang, makam rajo-rajo, Sabo Kingking, makam panglimonyo. Nah, itu kan, yo lah galo kan itu. Nah, macem-macem lah musik tradisional. Kalu musik tradisional, aku pemain musik tradisional, pemain akordeon lah sudah 8 negara. Sudah pernah ke lapan negara? Lapan negara, Belanda, Perancis, Belgia, Cina, Singapura, Malaysia, Jerman sudah. Nah, ke mancanegara Wak Maleh? Sudah lah, keliling aku kalu Malaysia limo kali. Limo kali ke Malaysia? Singapura Tigo kali. Cino duo kali. Ha. Main akordeon tadi? Belanda, Main akordeon, mengiring tari. Tari itu yang kito iringi itu sebanyak 35 tari. 35 tari? Iyo, harus hafal dengan tarian itu. Jadi, Wak Maleh ni sudah bekarya ni dari 2003. Ayam Jago. 2003 Ayam Jago. Sampe sekarang ni masih nyiptake lagu, Wak Maleh? Masih, igo-igo je bae lah. Nah, yang terakhir ni ado lagu yang terbaru? Lagu yang baru ni, yang aku buat ni lagu Adek Beradek. Adek Beradek? Yo. Cerito Adek Beradek ini, itulah aku mikirkan antaro adek galak bepecoh je uji wong ni, e. Bepecoh, kato wong zaman Bepecoh tu bebala? Bebala, galak berebut. Bepecoh tu, dio tu bukannyo, bepecoh tu bukan begocoh, bukan. Bepecoh tu, men kito ni selalu nak berebut. Bebala idak. Bebala Lain idak, e. Oi, kamu ni galak bepecoh terus. Nah, macem itu. Tapi bukannyo dio begocoh, bukan. Retok, Retok bae gitu. Iyo, retok. Kerok terus. Kerok. Nah. Jadi kupikir buat gitu. Kito adek beradek. Adek beradek. Apo lagi yang nak kito rebut? Wong tuo dak katek lagi. Apo lagi yang nak kito rebut? Buat sudah. Kagek kito rilis itu, Wak Maleh. Jadi, itu nasehat. Ini nasehat, nasehat galo. Yo, nasehat. Banyak kalu kukumpul-kumpulke lagu-lagu ini kan. Nah. Ini ado lagu, apo Musi Enam, apo Lambidaro, lah teciptake galo belum? Ado Lambidaro, ado. Ado jugo? Sudah, buat Lambidaro. Musi Enam kubuat sudah, ado. Kesultanan Palembang Darussalam, ado, tapi dak ado, wong dak tau lagu tu. Iyo, iyo. Yo, kagek. Nah, kito rilis ini galo. Kubuat lagi lagu Makanan Wong Palembang. Makanan Wong Palembang? Iyo. Ado buat. Hobi nian kito itu makan. Selamat datang di Kota Palembang. Kota Palembang banyak makanannyo. Ado ragit, ado lakso, ado burgo. Buat sudah. Ado laksan, ado tekwan, celimpungan. Nah. Ado lagi makanan wong bingen. Engkak ketan, bolu kojo, segalo macem sudah buat. Oh, iyo. Maksud aku, ini lagu ini untuk lagu wong Palembang. Oh, bagus lagu ini. Nah, cubo kito dibaguske lagi. Apo yang salah, apo yang anu, dibenerke. Oh, ini kurang bagus, dibaguske. Maksud aku kan. Dak apo-apo. Nah, yang nyanyinyo cari lah nyanyi yang bagus. Jadi kito nunjukke. Selamat datang di Kota Palembang. Kota Palembang banyak makanannyo. Ado ragit, ado lakso, ado burgo. Ado laksan, ado tekwan, celimpungan. Ado lagi makanan wong bingen. Ado apem, kue lumpang, gunjing, bugis, manan samin, ha? Ulen-ulen, bolu kojo dan srikayo. Ado lagi, ha. Itu, Wak Maleh. Harusnyo jangan srikayo, Wak Maleh. Hah? Dadar jiwo bae ganti. Dadar jiwo ado, srikayo ado. Iyo. Secukup. Bolu kojo, bolu lapis, lapis legit. Lapan jam, maksuba. Ado galo, di cerito lagu tu ado galo. Nah. Ya, alhamdulillah, Wak Maleh. Mang Cek Bicek, Sepalembang Anget. Sore ini sudah banyak yang diceritoke oleh Wak Maleh ni kisahnyo. Ya, mudah-mudahan seniman-seniman Kota Palembang ini biso mengikuti jejak beliau. Dan kita selalu mendoakan supaya Wak Maleh ni diberikan Allah satu kesehatan, ya. Di, alhamdulillah, sisa-sisa hidup Wak Maleh ni untuk menjadi satu bekal ibadah beliau. Cek Bicek Sepalembang Anget, jangan lupo selalu menonton channel Cek Idham Channel. Dan jangan lupo like, komen, subscribe. Mudah-mudahan pemirsa yang nonton, yang memberi like, komen, dan subscribe, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala rezekinyo dan selalu diberikan kesehatan. Terimo kasih, Wak Maleh. Mungkin itu bae sore ini. Terimo kasih, alhamdulillah. Insya Allah, kagek kito tampilke lagu-lagu kito dan kito nonton bareng-bareng. Kito ngajak wong Palembang, khususnyo yang ado di Kota Palembang, pado umumnyo yang ado di dunio ini. Amin. Lebih kurangnyo kami memohon maaf dan kepado Allah mohon ampun. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.